Ci Caw hica sakamu, ci Caw Habay kaku. Nay cuwa lecuhen, nay Cupu. Si wama kaku sa u Habay, si wina kaku sa u Panay. Yu mahida henay sa nay Cupu lecuhen. Pakuyuc ku nikaudip kiyami. Awica ku sapicudad u letu sa ciba kiyaku. Ayda han sa, awica ku sasakamu, sakamu takuwan han. U sayaway han, nikatahkal nipaculil tu cili siliki i hiya nu kinciw sa, nama kay sikusiw, nay sikusiw ku sayaway. Hay, san sa tahkal kiya siciw aku tu kinciw. Ci Tan Cincuy. Padangan aku sa Tan Cincuy. Tayda tasa i hiya kinsihu mikuli. Hida satu neknek satu. Makatukuh sa 19 a mihcaan ku 7 a bulad han. Natida sa paculil tu cidusya nu hiya kinciw sa. Ahica misimsim tu nikudan, misimsim tu nudikudan nu mita. Anu cima aca lalumaan mita, baki aca mita. Sakita misimsim sa, sinanuten ta ku nipaculil. Amana palamang sa misimsim ta tu nudikudan. Ayda san sa makatukuh tu ci Tan Cincuyan. 4 a mihca Tan Cincuy sa, ni Tan Cincuy misanga takubuan, misanga tiya unduba. Misanga tu unduba sa sademiad tu umaumahan, cay tu paculil. Mamin tu sa, itida i Nanping Kungyen. Malingatu nu lakulakuan ku Nanping Kungyen yu mahida henay. Tasutasunan ditaditaan yu mahida henay. Pamukun ta ni Tan Cincuy, pakataw aku tu samukun. Mimatian sa mahida henay. Kawisu Caw sa i takuwan, isu ku matinengay tu mahiniay a kakawaw takuwan. Cay paculil itida yu tenes itida. Tas tu hiya mipakataw aku i Nanping Kungyen. Mamin pakataw sa, tiya hiya takubuan pakataw aku tiya kakadubaan. Pakataw aku sa, maliyuh tu kalahukan. Maliyuh tu kalahukan yu mahida henay, kan nu cilal yu mahida henay. Ahican aca, awica ku sakaudip, sakita neknek ta mikuli yu mahida henay. Na cay picudad kiyami, micudad ku taw. U hiya sa ku nu mita nipicudad 國民小學, makatukuh tu hiya 6年級, 8年 kaku micudad tu 小學. Ani masa papikan katalalan, mala ku tayda kiyay. Mikilim tu ba'tu. Awica ku sakilu i tawan. Aya san sa, makatukuh ci Tan Cincuy misanga tiya unduba yu mahida henay, untu san. Na siluma henay itida i Kinmung sa yu mahida henay. Na ni hiya, nini Ayup, nini Paung, nini Siwke tu, ni Cumi, nini Cumi, san sa, na ni Ulu, ni hiya, ni Emuy, ni Emuy sa, nini Cumi, ku luma ni Cumi, ni hiya tu, cima kiya babalaki, mapatay tu kiya babalaki ya, i hiya ku luma, Kaluluan. Na mipacakay tu pan, na misiwbay kiyami. Pantu wawa sa katina ci ama ni Acun. Ci ama ni Acun. Ci ama ni Acun. Ay, ci Culay. Ci Culay. Ci Culay ku kiya silumaay yu mahida henay. Tastas han tu. Kawisu ku musakamuay sa i takuwan Tan Cin, haymaw han musakamu kiya sakilkil. Ay tu mitengil kamu aku. Yadah ku nipibinsiw yu mahida henay. Yadah ku nipibinsiw tiya lumaan, tiya palalaan. Mademec ku cikanian yu. Mademec. Pina kalalumaan tawya haw? Lima kiya. Lima kiya, enem kiya luma tu itidaan yu mahida henay. Hida ku kawaw ni Tan Cincuy misanga tiya unduba. Ahican aca, cay kakapah ku unmi kiya Tan Cincuy. Kiya itida ku nu hiya tucek sa, itida ku nu hiya misanga itini, kiya ka uda kiya kadubaan. Ahebal kiya, nayi ku muenengay kiyami, nayi ku muenengay sa ahebal kiya lala itida. Siluma sa, cima kiya siluma ci Tayhad, han ci Tayhad sa. Suyuci ku nu taw, u hiya tu amin, kuyuci tu amin. Pasu niya ni asam bulikat, ni asam bulikat nu kuyuci tu amin. Nayay ku ngangay itini. Na sa sangaan ni Tan Cincuy, masanga Tan Cincuy makasepat a mihca, mahka malingatu mikaykung makatukuh mipisanga. Makaala tu 4 a mihca, na kinacacay tu, daytay han nay kiya ku nipisanga', maleba tu amin kiyami pakaduwan 陳清水 tiya ni, 2 a mihca pakaduwan ni 陳清水, sin in ma. Sin in. Ay, tini mau kulala. Ci hiya, ci 王慶豐 tu, dakat pida ma. Sipacakay ni 陳清水 ku luma' ni, 300多萬 sapatadah ni, nipatadah tiya untuba ni. Mapacakay, mitakin ci sipacakay ku zaysan nu luma', 300多萬, pacakay tiya luma', siwaca sapatadah. Hatida ku nipaayaw ni 陳清水, yu mahiday musakamu takuwan. Maliyuh ku binawlan misimsim ma. Sakamu han sa cay pakamelaw a, nayay ku migani kiya 陳清水an pakamelaw a. Yu mahidahenay. Nudikudan tu ku muhaminay misanga'. Ay, na ciya tu, nudikudan nida sa ku ci Buhang a, 吳國棟. Cay tu pisanga' ci 吳國棟 a. Ci 吳國棟 sa, ya 東華大學 ci 吳國棟 ma. 4 ku taw a mihca malakinciw, sa 3 a mihca ku nida. Yadah kiya ku nitemu tu pida. Sasadikuday sa ci hiya tu, ci 王慶豐. Yani pisanga' malecad tu amin yu mahidahenay, dadi zumingan kiyami, telala ahica ahica sa malecad tu amin yu mahidahenay. Ay, malecad tu amin. Nay ku nipatelac, uya tu amin kiya misanga'ay ma, 榮工處 kiya mibaway. 榮工處 kiya mibaway. Sa 榮工處 kiya mibaway sa pabaw aca i tawan, kiya mipiyaw sa 榮工處 ma. Sa malapaculil kisu ayda sa, mibanaw haw tu labu nu cidusa? Ahican tu ay. Sayaway ita haw cidusa sadimelen tu amin pisi numita, sabangcalen ku labu atu hekal. Anu tanulilacan sa, sasakamuen sa nu hiya tawki. Anu tayni ku hiya sakakaay nu nama kacukacu ay. Ahican tu ay, militemuh tu kami tu idaan. Tayda kay pahikukian militemuh tu sakakaay. Sakakaay. Ay, sakakaay. Yu mahidahenay sa papacici'an ni Panay Biyuk papikuli itida. Cima? So. Maita. Mikuli a malapaculilay tini ya ci 陳清水an i tawya. Nay paculil tu tulaku amin sa, dakepan ni Panay Biyuk, kataluma' tu sa takuwan. Ku malatawki tu kiya ayda. Pacici'an ni Panay Biyuk sa. Anu cay kataluma' sa, pacakay aku kiya Cikanian, sa takuwan na. Cay pabeli takuwan ku, anu pabeli takuwan ku, micakay kiya tu tulaku. Anu sa i paculil kisa ku pisu tu tuma. Sa namakay ci 王慶豐an sa u kinciw amin, mamin ci 王慶豐 sa, ci hiya 張福興 u kinciw ma. 張福興 ya cay kakapah kiya kulemed ni 張福興, imelang kiya. Cacay a mihca ku 年半 mapatay 張福興, pakilul sa tu ci hiya 謝深山 tu way ma. Ay, 6年半 ma ci 謝深山 malakinciw. Ni 張福興 cay ka ku nida. 6年半 ci 謝深山. Hini sa sakamu sa takuwan ci hiya, ci 謝深山, Usang sa takuwan, mahica saw han naku ci 謝深山. Sakapah haw ita ku nipilalikid nu Pangcah, sadimelen ita haw takuwan. Kapah tu han naku, bangbang han tu ni 謝深山 kina 豐年祭 ma nu Pangcah. Naw ci 謝深山 ku malingatuay. Tu lisin nu Pangcah. Musakapah, musilemud ci 謝深山 ma. Sa kilul han tu nu dikudan, nu dikudanay tu amin ma. Haya. 對, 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 對. Mahidahenay ci 謝深山, mabuwah ci 謝深山. Sepat kami amih sani, mimelaw tu misalukiyaway ini. Mamin ku nu Kalingku 200多場. Nu niyadu' nu Pangcah. Mamin niyam u labi demiad, u labi demiad mimelaw. Makatukuh timulan yu. Cay kalecad amin ku misalukiyaw. Cay kalecad ku dadiw. U hiya u kuku cay kalecad a. Cay kalecad a. U lusid cay kalecad a. Cay kalecad a. U lusid cay kalecad amin. Cay kalecad a. Sa na ci 謝深山 sa kina mubuwahay ma. Yu mahidahenay, sisa mabuwah katukuh ayda. Makatukuh ayda. Kilu satu anu cay buwahi nu dikudan, tu lalaban tu binawlan a. Ayda mananam tuway sisa. Matineng amin kuya, kiya amin ku zensikay kuya tu nipilisin nu Kalingku. Pitu a bulad sa matineng tu amilisin Kalingku asa na. Matineng tu amin ku zensikay a. Hang naw tawya ci 謝深山 sayaway haw. Makatukuh ayda. Sacula satu kuda u hitay mukilim takuwan. Amahica sa han kiya hitay. Sikawa kisu sa i takuwan kiya hitay. 國安局 han nu Hulam a. Amahica sa na kamu. Mikilim kami isu tu 老王, paculilay tu nu cungtung sa takuwan a. Na ci 李登輝. Namicakay ku kingsiyhu tiya cidusya, 道奇 han nu Hulam, 6000 cc. Makatukuh san sa, kaw isu sa takuwan kiya 國安局, nayaan ta mutupin tu angangan, a ci kasikad kita, bakiyan ku tawki aku. Sa matu sa kinatulu mutupin ci 李登輝 sa, mamin sa ci 陳水扁 tu ma. 陳水扁. Sayaway ni 陳水扁 tayni Kalingku sa 5月25號. 5月20號 mi 就職 sa, 5月20號 tayni Kalingku, tayda san sa hiya Bataan 國小. Bataan 國小 misangka tu mi 畢業典禮. Mamin satu sa 國風國中. 光復國小, 光復國小. Mamin satu sa, tayda i 國風國中. Hatu ci Akuy, ci 林國貴. Katayni mi pasasing sa, ami 畢業典禮 ma. Kay, kay sa ci Akuy. Anu 市長 henay ci 馬英九. 市長 ci 馬英九 sa. Tupin ci 阿扁an, han sa tayda pahikukian, kilim satu takuwan a ci Talus. Caw takuwan ci Talus, takuwan, u canan sa. Wasu baki takuwan, matineng kaku u canan sa kawan. Mukilim amin kami i tisuwan takuwan. U canan ku nikiliman takuwan, han naku Talusa. Mahini sa ci Talusa. Tatenga tu han naku ci baki Talusa. Malingatu kiya Kaliyawan sa, tayda kami ci 張福興 ma, mi 認證. 張福興 ku kinciw, 認證 san sa. Malingatu misalakiyaw kiya Kaliyawan ma. Matuduh kiya balucu' aku a. Tayda kami 新社 ma. Milisin kiya san sa. Mahica saw kina Sakizaya talacay kalaheci haw. Tumian padingwa ci Talusa takuwan, mahica sa takuwan. Aw isu tu Ecaw ku mukilimay takuwan a. Mahica saw, mahini sa ci baki aku ci Talusa, pabeli sa takuwan tu nisulitan sapipimelaw, nisulitan nu heni. Pabeli sa i takuwan a. Kamu takuwan, amitupin kisu ci 阿扁 a, han sa i takuwan a. U nu niyam a kawaw sa, cay kami palemang sa musakamu. Matapiday ku laway. Matapid ku laway niyam. Cay kami palemang sa musakamu. Mahica sa, mahini sa ci baki aku Talusa. Ay, wakuway tu may, han naku masan. Makabulad 6月份 iniwaca ci 阿扁 ma, na 6月 ma, 6月份 tayni aca ci 阿扁 a. Patpat takuwan tu hiya tu abala ci 阿扁 a, tapiingan. 阿美族的老王 takuwan. Cay kaku 阿美族 han naku sa kiya ma, Sakizaya 老王 sa i takuwan. Mahica tu sa i takuwan. Pabeli han tu nisulitan ni Talus ma. Cacay a bulad salaheci tu kaku sa ci 阿扁 takuwan ma. Pabeli han tu nisulitan ni Talusa sa. 謝謝你 han naku ci 阿扁 ma. Ahican tu saw. Tatenga cay pakabulad malaheci ma. Malaheci tu ma kina Sakizaya kina ma. Yu mahida sa mahini ku hiya ku zunziw sa kina Sakizaya 成立 ma. Kinapina kami mi 申請, mamin waniken nu hiya 原民會 sa ma, kaian ma. Yu mahida henay, patayda sa waniken tu, patayda sa waniken tu, patayda sa waniken tu, patayda sa waniken tu way. Sa i takuwan ci hiya ci Talusa. Kinapina sa kamu, sa i takuwan ci Talusa. Kilim sa takuwan mahiniay kalapaapan, tambahan sa nanay. Ayda sa mabuwah kina Sakizaya sa, katuud tu sa kina tademaw nu Sakizaya kina ma.